Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, iada'e da tafatunö-tunö daroma li Lowalangi, ni'oguna'ö ba penelaah Alkitab ma PA Lingkungan ba minggu kedua mbaŵa si 10 tahun 2022. Ba fatua lö tafondrondrongo daroma li Lowalangi andre, fatua lö ta'angerönusi, ba tahonogö dödöda mangandrö ita. Ama khöma ba zorugo yaŵa, owulo ndra'aga ba döimö, edöna mafondrondrongo ba mangerönusi daroma liu. Da ma'andrö öfahaö ndra'aga, fa'aboto ba dödöma, fa'abölö ndra'aga mafalua. Mafosumange Yehowa, mafalua daroma limö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Daroma li Lowalangi ni'angerönusida andre, tehalö moroi ba zura Roma, faza 14, ngawua si 5 irugi ngawua si 9. Imane taroma li Lowalangi. So sa zamaehusi luo, ba so zanguma'ö faoma manö. Böi zi lö faduhu dödö zamösana. Haniha zamaehusi luo ba khö Zo'aya wa ifaehusi. Ba haniha zi manga ba khö Zo'aya wemangania. I'andrö sa saohagölö khö Lowalangi. Ba haniha zi lö manga, ba khö Zo'aya wa lö manga ia. Ba i'andrö göi saohagölö khö Lowalangi. Lö'ö sa ba khöda sauri ba khönia manö, ba lö si mate ba khönia manö. Na auri ita sa ba khö Zo'aya wa'aurida, ba na mate ita ba khö Zo'aya wa'amateda. Tobali he sauri ita ba he si mate ita ba khö Zo'aya ita. Da'ö sa wörö wa mate Keriso awö wa no ifuli auri, ena'ö ifatörö zi no mate awö zauri. Irugi da'ö ba wombaso ayati daroma li Lowalangi andre, si tobali tuho daroma li Lowalangi ni'angerönusida, nifatunö-tunösida, ya'ia da'ö, falua gofu hadia ia ha ba khö Lowalangi. Ira ama ina ba talifusö mafefu ba no niha Keriso samati, ba wa'aurida ya'ita niha gulidanö andre tou, oya sibai zi fabö'öbö'ö. I'otarai manö ba mbotoda samösa oi fabö'öbö'ö warna guli, fabö'öbö'ö wa'alaŵa, wa'adogodogo. Ba so göi fabö'öbö'ö wa'onekhe, fabö'öbö'ö göi wa'amokhöta. Ba na secara umumnya sa'ae, fabö'ö suku, fabö'ö bahasa, fabö'ö göi gereja, osali nahiada wasumangeta. Oya zi fabö'öbö'ö. Lö sa'ae ta'ila tazara-zara da'ö ira ama ina, ha sambalö wa mi'ila fefu da'ö. Ba da'ö isa sesenia, asese tahuku nawöda ba da'ö. Asese ta'o'aya nawöda, ta'osiwawöi nawöda, börö na fabö'ö ira moroi khöda. Asese tasalaikö, börö me ba dödöda ha ya'ita zatulö, ha ya'ita zonekhe, ba ha ya'ita zabölö sökhi. Arö dania wa asese ta'o'aya nawöda ba sala da'ö, tenga si mane da'ö, elungu da'ö, ba ma hadia danö bö'önia. Asese tahuku nawöda, na ba bahasa Indonesia, menghakimi, sering menghakimi karena perbedaan. Wa tola alua da'ö, molo'ö era-erada, hadia ia zi to'ölö ita, zi no toböbö ba gera-erada zasese ta'ila-ila. Börö me da'ö zi no toböbö, zi no to'ölö ita, arö dania na ta'ila zi fabö'ö moroi ba zi to'ölö ya'ita, arö dania wa taŵa'ö sala da'ö. Tenga ya'ia da'ö, si mane khöma sa, si mane khögu. Da'ö börö, ba da'ö zagasese agalua ira ama ina ba talifusö mafefu. Si manö zalua ba niha Keriso si so ba Roma luo no. Alua wa'afabö'ö gera'era ba niha Keriso, niha Keriso Yahudi, faoma niha Keriso si tenga Yahudi. Alua wa'afabö'ö gera'era ba da'ö. Niha Keriso Yahudi no toböbö gera'erara ba goroisa. No toböbö gera'erara ba zi to'ölö ya'ira, wa so gö si tebai mu'a, ba so göi si tola mu'a. Ba si manö göi wa so ngaluo ni'amoni'ö si harus murorogö muzago, tebai mufalua gofu hadia ia, so ngalu-ngaluo ni'amoni'ö si mane da'ö. Irege niha Keriso si tenga Yahudi, lö toböbö ba lö to'ölö ira ba zi mane da'ö, tatu lö lafalua, lö la'o'ö. Tatu ngaluo ni'amoni'ö si mane ni'amoni'ö niha Keriso banua Yahudi, lö lafalua si tenga niha Yahudi. Heŵa'ae fagölö ira niha Keriso. Tatu si mane gö si to'ölö niha Yahudi lö la'a, tebai mu'a da'ö. Tatu niha Keriso si tenga Yahudi me lö to'ölö ira ba da'ö, tola la'a. Andrö wa'alua khöra wa'afabö'ö gera'era, ba faoma lasala-salaikö nawöra. Lawa'ö ba elungu da'ö, tenga ya'ia da'ö. Andrö moroi ba wa'afabö'ö-bö'ö da'ö, ibe'e khöra wa'aboto ba dödö Faulo. Ena'ö böi faoma lahuku nawöra, böi faoma lahakimi nawöra, ena'ö faoma latema'ö, faoma so khöra wa'aboto ba dödö hadia ia nifalua nawöra. Andrö imane, wa fefu niha awö nösi gulidanö andre tou, niwöwöi Lowalangi, nibe'e Lowalangi wa'auri niha, awö gofu hadia ia nifalua niha tou ba gulidanö andre. Fefu wa'aurida ya'ita niha gulidanö andre, ha khö Lowalangi manö auri ita. Ba ha khönia manö tafalua gofu hadia ia. He na si manga, ba manga ia, ibali'ö fanuno Lowalangi. He si lö manga, ba lö manga ia, lalania ba wanuno Lowalangi. Ba he göi ba wangamoni'ö ngaluo tanö bö'ö, ena'ö fefu da'ö mufalua khö Lowalangi. Da'ö niŵa'önia nizara-zarania ba daroma li mege andre, si no tabaso, ibe'e sibai wa'aboto ba dödö, famokai dödö, famokai gera'era ba gotalua niha Keriso si so ba mbanua Roma andre, ena'ö böi faoma lahakimi atau lahuku nawöra. Hulö na i'olohesi gera'era ma famati mbanua niha Keriso si so ba Roma, he niha Yahudi, he göi si tenga niha Yahudi, ena'ö la'osambalö'ö manö dödöra wa fefu ngawalö nifaluara andrö labe'e khö Lowalangi, lafalua wa khö Lowalangi. Andrö wa ibe'e khöra wa'aboto ba dödö Faulo, imane wanguma'ö, wa ya'ita andre niha gulidanö, ngawalö nifaluada, tenga ba wongolohesi ohitö dödöda. Lö hadöi niha sauri tou ba gulidanö andre, auri ha khönia manö ba ha ya'ia manö. Da'ö niŵa'önia mege no ba ayati si 7, lö ba khöda sauri ba khönia manö, ba lö si mate ba khönia manö. Lö hadöi niha ifalua wa'aurinia tou ba gulidanö andre, ena'ö khönia, ena'ö khönia samösa. Tenga, hadia ibe'e wa'aboto ba dödö Faulo, gofu hadia nifaluada, wa khö Lowalangi da'ö. Khö Lowalangi mufalua. Andrö wa ihöndrögö sa'ae ba ayati si 8, imane wanguma'ö, "He auri ita, ba he si mate ita, khö Lowalangi wa'aurida. Tenga khö niha bö'ö, ba tenga khöda samösa." Andrö böi moguna mufadöni-döni hadia zi fabö'ö-bö'ö. Böi moguna tasalaikö nawöda, tahuku nawöda, tahakimi nawöda, ha börö wa'afabö'ö-bö'ö da'ö. Fefu sa'atö da'ö khö Lowalangi. Fefu da'ö tafalua khö Lowalangi. Da'ö nibe'enia wa'aboto ba dödö ba da'e. Wa eluaha gohitö dödö Waulo ba da'ö ena'ö faoma latema'ö nawöra. Börö me tenga famalua wemanga, awö wa lö mamalua wemanga, ma zui ba wangamoni'ö ngaluo, da'ö zolohe niha ba wangorifi. Tenga da'ö. Tenga cara ba wamalua, da'ö wa tola te'orifi niha. Tenga da'ö. Hadia i, ha famati, fa'afaduhu dödö khö Zo'aya, khö Yesu Keriso, ba ena'ö fefu hadia ia nifaluada andre tou ba gulidanö, fefu gofu hadia ia gohitö dödöda nifaluada, zinangea tafalua si tobali fanuno Lowalangi, ya tobali khö Lowalangi da'ö, ya tobali fanuno Lowalangi. Ba da'ö i'olohesi gera'era mbanua Roma andre Faulo. Samuza tö wa da'ö gohitö dödö Waulo ba wame'e sura andre ba mbanua Roma, ena'ö faoma latema'ö nawöra. Börö me lö hadöi niha tou ba gulidanö andre wa auri ia tanö khönia. Wa auri ia ha fa'aurinia manö. Hadia i, wa fa'aurinia niha tou ba gulidanö andre, gofu hadia nifalua niha tou ba gulidanö andre, ifalua da'ö ba wamosumange Lowalangi. Ifalua da'ö sanandrösa khö Lowalangi. Ira ama ina wa talifusö fefu, ase'ese alua khöda da'e. Tawai ha ya'ita zatulö ba niha bö'ö sala. Tawalingagö ha nifaluada zi ya'ia ba nifalua niha bö'ö, tenga ya'ia. Ba ba da'e dania si tobali börö horö, si tobali börö watötöisa, fa'udusa, ba famabali gera'era. Heŵa'ae fagölö-gölö ita niha samati. Si mane si fabö'ö lala wasumangeta ba khöda. Ma oi fabö'ö-bö'ö lala wasumangeta niha tou ba gulidanö andre. Börö wa'afabö'ö-bö'ö da'ö, asese dania lahuku nawöra. So zanguma'ö, ba da'ö wö ba lö hadöi eheha. Lö hadöi mujizat. Lö la'ila lafalua wa'ahöli-höli dödö. Jadi, lö hadöi Lowalangi ba wasumangeta da'ö. So zohakimi awönia si mane da'ö. Ba si samösa göi dania so zanguma'ö ba hana wa molaya-laya wasumangeta. Hana wa lalömö ba nidanö ba tanö bö'önia. Fefu da'ö sindruhunia, ha börö wa'ato'ölö, no toböbö ba dödöda ba gera'erada zi to'ölö ya'ita, andrö na ta'ila hadia zi fabö'ö, andrö wa taŵa'ö tenga ya'ia da'ö, fasala da'ö. Ba wa'aurida sero ma'ökhö göi, asese si kayo ba ihuku nawönia. Iŵa'ö wa arökhönia fefu sa'ae zi lö okhöta, nifökhönia högö sa'ae da'ö. Ba imane-mane göi dania si numana ba asilö yaŵa sibai niha si kayo, tenga moroi ba zaoha'ölö isöndra gölönia andrö. Jadi faoma lahuku-huku nawöra, ba faoma lasala-salaikö nawöra. Oya danö bö'önia sa'ae ira ama ina, asese tasalaikö nawöda tou ba gulidanö andre. Asese merasa benar ita, ha ya'o, ha khögu zatulö. Irege wa niha bö'ö oi sala, oi tenga ya'ia. I'orudugö gera'erada taroma li ni'angerönusida ba ginötö andre. Na da'ö si mane da'ö cara lalada ba wamalua fasumangeta ba wanuno Lowalangi, asala nifaluada da'ö famosumange Lowalangi, tatu wa'atulö föna Lowalangi. Da'ö makasu daroma li andre ni'angerönusida. Heŵa'ae na fabö'ö-bö'ö, nifalua zi samösa da'a fabö'ö, nifalua zi samösa da'a fabö'ö. Ba tebai iŵa'ö si samösa da'a sala khömö, ba tebai iŵa'ö si samösa da'a sala khömö. Na si mane da'ö lala zi samösa da'a, lalania si nyaman ya'ia, si molo'ö dödönia atulö, molo'ö fanguma'önia atulö ba wamaluania, asala tobali famosumange Lowalangi, asala tobali sanandrösa khö Lowalangi nifalua da'ö, tatu wa tebai taŵa'ö khönia sala khöu da'ö. Kecuali sa'ae na si sala nifaluania, famaelungu nifaluania, awena tola taŵa'ö khönia tenga ya'ia sa'ae khöu da'ö. Andrö moroi ba wa'afabö'ö-bö'ö, wa'aurida, fangerangerada, famaluada fasumangeta, ya'ita niha Keriso tou ba gulidanö andre, böi tabali'ö famambambö gera'era, böi tabali'ö fa'udusa, ma zui ba wohuku awöda. Da tafalua wö'i fefu da'ö ena'ö ba khö Zo'aya, da tafalua fefu da'ö ba wamosumange Lowalangi, me nifaluada da'ö fefu tenga sanandrösa khöda. Tenga ena'ö tefolakhömi ita. Hadia i ena'ö tefolakhömi Lowalangi? Ena'ö sanandrösa khö Lowalangi manö. Börö no i'o'ö mege no, he na asauri ita tou ba gulidanö andre ba he na si mate ita, khö Lowalangi fefu da'ö, khö Lowalangi wa'aurida. Andrö fefu ngawalö nifaluada, ha sanandrösa khö Lowalangi. Andrö fefu ngawalö hadia ia nösi dödöda ni'era'erada, ena'ö tafanandrösa ta'ohe manö ba wamosumange Lowalangi. Börö me okhöta Lowalangi wa'aurida. Tatu wa fasala ita ira ama ina, na tafalua nifaluada. Na tafalua halöŵöda, na no so zi töra khöda moroi khö nawöda, na tafalua da'ö tabali'ö fa'asilö yaŵada, tabali'ö lakhömida, tatu wa fasala ita ba da'ö. Tenga ohitö dödö ba wamosumange Lowalangi nifaluada ba da'ö. Mendrua manö sa'ae na taŵa'ö ha ya'o zatulö niha bö'ö zi sala, sala khö niha da'ö, tenga ya'ia da'ö. Tatu wa tenga famosumange Lowalangi sa'ae nifaluada ba da'ö. Da'ö duho nösi daroma li Lowalangi nifatunöda andre. Heŵa'ae ha ma'ifu sibai ube'e khöda ba video andre, ba ira enoni Lowalangi, Satua Niha Keriso, ma ira awöma enoni Lowalangi tanö bö'ö, sama'ema taroma li Lowalangi gofu heza, ba PA lingkungan misa, mi'ebolo'ö sa'e, ba wamatöfa ba dödö mbanua Niha Keriso, ba wamadunö-dunösi ya'ia, ena'ö sindruhu-ndruhu abakha wa'aboto ba dödö, ba tola mufalua daroma li andre, börö me ba gulidanö nasa so ita, ba nahia zi afabö'ö-bö'ö nasa so ita, ena'ö tola faoma tatema'ö fefu nawöda. Si mane da'ö, sinangea mabe'e fa'aboto ba dödö ba daroma li andre, ba mangandrö ita. Ama khöma ba zorugo, awena aboto ba dödöma daroma limö, wa tuho wa'aurima andre ha ba khömö manö. Tenga ba khöma. Andrö gofu hadia nifaluama ena'ö ma'ohe ba khömö, ba wamolakhömi töimö, ba böi mabe'e fanguhuku nawöma. Ma'andrö saohagölö, da mafalua si fao fa'atua-tua daroma liu, ba daroma limö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Amin.